Angu mbuhanggu, dangu riki mata mbaha eti nda, bata patoama ngarangiangu, rukuna na Pamaringu Eti, la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndeta diha na pulu na Miri, malan tambaya. Lo Miri Ala Ama ma maninggo la awang majangga, ma monunggo la rehi na yana Miri, kondo tundaki permau aru kama dong Nangah Matuamu, kana dumbuhang manyakala peting rongu na pulu pia kali panau. Ndo tundaki aru kama Miri, piti wilim pakiring, lundu ho punjapuna. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Keritu ma karai kau. Amin. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Keritu. Na pulung na padihanda la rihi na yana welingu la mbuku Wasiatu na pingina, na taka na, na hanganji manang. Yahaya na kau duhiwa, la mata hau lupa la mata nomuna. Na pamanginji runda, jiaduyaka, la mata nomuna, nambana. Na katangu pareta ba hanganji wala na indautu ya. Na kuahana kanjupu bokulu ya. Na tana na manjaku manu. Na paretana na palatanya la uku dangu la mamuala. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Keritu. Na dedi na, na haatu na ana rara, na ngandi bai eti la kalibaru. Na dedi haatu ana hanganji, na ngandi bai eti la hau kalibaru, maramba hau hanganji, rai ruku ba ninguka ma pangalanya na li pareta hanganji. Bokulu na monunguda, napa ka nanjadi tia ka haatu hanganji hamu, manamuya na banjaru ba wada la etida. Angu mbuhanggu la tamu na Miri Yehu Keritu. Na dedi na, na hanganji manangu weli nungu maka, ba da nedinya da banjaru Israelu. Nda aku mandai haka ba da lakunya na luri la kapatangu. Dalu ndia ningu monungu. Ndia da pingu anda ngia pahangganguda. Na dedi na, na Ana nai Allah. Na ngalangu pangandi beliha la luri paringgitungu wangu monunguda. Ba jiayaka, na mapapieku beliha la kapipi nanja i hanganji manang. Na kalatu mambotu ma paradaha na tokungu da kadaraku ma pakapidihu kana batawa wada na pamonuda. Nda ningu apa lingu halapa hurundandu, dangu nda ningu apa kalembi mbinu wai ria ruku paumbing. Nyunaka na hanganji manangu na mataka ngandia na luri manjaku. Kanadu, na paretana, ba na palatanya la uku dangu la mamuala. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Keritu. La rudungu Natalu yana. Yaya, ba tanamu ya na lodu dedina na hanganji manangu, mangandia na luri manjaku dangu bai eti riki mata. I Miri Yehu Keritu. Yaya na hanganji maja eti. Wawa eti na. Liarangu eti. Liarangu pangadangu. Bakulu panamungu. Na mawuaya na luri na nduma pamanangu wanda nyuta. Hi na payamanda na luri na mabidi. Na luri mbaha eti riki mata. Malawa kata paluaha dangu kata pamandu pangalanya na luri manjaku maringu. La laku luri nda, la pahiku, la huanga banjaru dangu. Selamat Natal. Matawa na manjaku kana mbinu ya wala nyuta mbu halanda. Amin. Mal tamaya. Lo Miri Ala Ama ma maninggo la awang majangga. La lodu Natal yana mata arua kau kapipi karaha manu arkama. Kau pamandu aru kina pawe parhaya ma la hangga la mandapu mu kanadu i Miri Yehu Keritu pa najadi hanganji la pinu tana dang la awang majangga. Malang pendo malangu nggau, hala manyaka la petingrong na pulu pia kali panaungu. La tamu na Miri ma i Miri Yehu Keritu. Ma hamayang la nyumu do Miri Ala Ama ma maninggo la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, huputunu na padihanda la rihi na yana. Ambu maruambadu la pa like, subscribe, dangu matawa ba ta pangalanya na padihanda la rihi na yana la angu mbuhanda bu ndabadaka tau. Na mapawai la i Miri dangu na marinjungu la patandaya i Miri Yehu Keritu. Kanadu nyuta ba ta mariangga pandulangu la dalu ba ta bua baru ya na pulu na i Miri dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa kana papurunda wai mangolungu wai maringu welingu lai Miri Yehu Keritu.